Tama, mo e Agaga Tapu. Amene. Ko e tohi totou ke lata mo e lauga, moua mai he Evagelia Iesu Keriso ne tohia e Luka, ko e veveheaga 5, kupu 1 ke hoko ke he kupu 11. Ka e moua mai e lauga ha tautolu ke he magaaho nei he kupu 4. Our gospel reading was taken from Luke chapter 5, verses 1 to 11. But we have verse 4 as our sermon for this afternoon. E pehē mai, ti tala age a ia kia Simona, "Ati ueue atu a ke he mena hokulo, mo e tuku hifo ai ha mutolu a kupega ke moua ai falu a ika." He said to Simon, "Put out into deep water and let down the nets for a catch." Pehē mai e takitakiaga manatu ke lata mo tautolu ke he fale lā afiafi nei. Aua neke fakauaua ha kua fiu. Tuku e kupega mo e fiafia. Do not doubt, but cast your net with gladness. Totou e tala nai, hagaao ia kia Simona mo e haana tau lafu matakainaga. Ne o atu a lautolu ke futi ika he pouli he pō, ati kua hoko ke he magaaho pogipogi. Kitia atu e lautolu taha e tagata ne haia ke he matāfaga. Ka e nākai kitia e lautolu ko hai. Ko e magaaho pogipogi, kua amaamanaki ke liliu atu. Ka ko e nākai lā fai ola ia kua moua he pō, ti kua teitei aho e pogipogi. Ka e fakataupā mo e Iki ko Iesu. Pehē atu e Iki kia Simona, uneune atu, tuku hifo e kupega ke puto ai falu e tau ika. Iloa e tautolu e tali. Ne tali ai e Simona. Kua gahua a mautolu po ke futi ika a mautolu ato laugia. Nākai fai mena ne moua. We have toiled hard during the night. We cast our nets, but we didn't get anything. But with your word, we can do it. Pehē tala age a Simona. Kua fita a mautolu he gahuahua ki ai, ko e futi ika ke he pō, kua teitei aho, ka e nākai fai ola a mautolu. Ae e kupu he Iki, uneune atu, ti tuku hifo. To puto mai e tau ika. Mena ia ne tali age a Simona, ke he haau a kupu, to taute pihia. Ko e heigoa e mena ne tupu? Puto e loga e tau ika, ti kua teitei mahē e kupega. Kemokemo atu ki a lautolu e taha faahi, e taha faahi. Ke o mai, ke lagomatai. Mana he Iki. Pehē mai ki a tautolu, tokologa a tautolu ne manako ke kumikumi fakamakutu mo e fakamakamaka ke he tau mena, ke moua ni e tautolu ma e ha tautolu a tau monuina. Tātānaki e tau koloa loga, ke fakahagahaga mitaki aki e tau momoui ha tautolu tau magafaoa. Kitia lahi ke he motu nai. Ko e motu moui ke he tupe. Ko e motu moui ke he gahua e Aho Gofua ti hoko ke he Aho Tapu. Ha ko e hā? Ha ko e manako ke moua e tau monuina, ke fakahagahaga mitaki aki e tau momoui. Many of us wanted to succeed in our lives. We want to live a comfortable life with our families, to have a good lifestyle, to have a nice house, to have nice cars. But there are others who are trying their very best to survive. They are trying to succeed in life with very little results. But for us, we want to live successful life. Sometimes we have challenges coming our way. Tau paleko loga ke he tau momoui. Kehekehe. Pehē mai e talahauaga, uneune atu a. Po ke pehē mai e tupuna ha tautolu, kumi e fai tuga. Ai fai mena foki. Kumi e Atua, kumi a Iesu. Ai fai puhala. Mukamuka lahi ke lagomatai ke he tau magaaho uka he moui. Jesus will turn our own circumstances and provide for us. Ha ko e mena pehē mai e Atua, God will provide. Ko e Atua ke foaki. Ka e manatu e tautolu. Pehē e talahauaga Simona. Ko e kupu haau mai ko e tau seo. Ka ko e heigoa la ha Simona, he vahā loa, he haana fakatau o mo e tau tutaki mo Iesu, ko e heigoa la haana ne moua mai he haana a tau fakaakoaga he Iki? Because he has doubted. When Jesus said, "Move, go into the deep and cast your net again," he said, "How can we, when we have toiled during the night and we didn't get anything?" But with the word of God, with the word of Jesus, we can do it. Tau fuata. Lali fakalahi ke muitua ke he tau mamatua. Don't even mention anything like, "Oh, let's go to church." The easy answer for our fuatas is, "Oh, it's boring." Why is going to church boring when God has blessed you with a life, a life worthy of living? So, what happened if you stay at home and your parents are in church and you wanted to go a different way, to take a different path? "I'll go to the movies. I'll go to, you know, mix with my friends." And something happened to you. Where would you go? No one else but your parents. No one else but your church minister will come around and say a prayer for you. Amen. Venture out into the deep. Na fa pehē a tautolu, nākai lata ni mo fa o ia. Ai e lakaaga ne laka ki ai ha tautolu a tau mamatua ne kitia e mautolu he magaaho kua mole. And young people, don't ever criticize them for learning to use the technology nowadays. Encourage them. If they come to you and ask for help, go. But don't just go in like what my granddaughter or daughter do to me. If I ask for help, she will just come and say, "Mum, you can just do that. Tit, tit, tit. That's it." How can I follow when I don't even know what to do? Please, if they ask for help, I know one or two of you are laughing at this time. Yeah. Or maybe they will show you what to do. Because they try to learn thoroughly, step by step. But for us young people, oh, we just want to get there. Oh, I've done it. Puhala, e fakamalolō ke he mutolu e tau fuata. O mo e tau mamatua. Fakaako ke liogi. Fakaako ke totou e Tohi Tapu faka-Niue. Pehē mai taha tala kū. Tokoua e fuata, o atu a laua he fia manako ke o atu ke he taone, ke kumi monuina ke he taone. Taha e matua tupuna ne fa nofo tumau a ia ke onoono ke he tau fanau fai o atu, fai o atu. Ti pehē a ia ke he tokoua e fuata nei, "Ko e o mo ki fē?" "Oh, we're going into town. We want to have a life. It's boring at home." Ti pehē e matua he talaage ki ai, "Life is here. But you have to venture out and see what's there for you. Much better than going into the city. What is life there for you?" Ka e hoko ne o laua, o tuga e tama ne moumou haana tau koloa. Ti o ti mogo ia, ti o ke kumi gahua. O ti tau monuina laua, ti o mo e ke kumi gahua. There was no success for them because they have finished all splashing out whatever they want in town. And then they remembered home. Home is where you belong, where I belong, where our parents belong. And we always come back with all sorts of excuses. I did this, I did that, please forgive me. You know? Liliu mai a laua. Pehē e fuakau, "Fēfē ha mua fenoga he o atu?" Lasilasi tau ulu. "Ko e mua o mo ki fē he magaaho nai?" "Liliu ki kaina." Where else but home? If you want to venture out, venture out with Christ. Do not venture out with your own wisdom and knowledge, thinking that I will succeed. Do not forsake your parents' advice to you, young people. Ai e ni talahau he pulotu ko Solomona. Ka hola ke he ua hau. Ai fai mena foki. This is where we belong, in church. You have 6 days, give one day to the Lord, because He is warranted that day for Him. Fakaaue ki a mutolu e tau fuata kua hoko mai ke he tapuakiaga. Fakaaue ke he tau mamatua, kua fia ke gahua, ti kua hoko mai ke he magaaho nei. Fakaaue ke he ha tautolu a fakafetuiaga. Kū e onoonoaga e fuata, ka ko tautolu foki ni ke fakakite e puhala ke o ai a lautolu. Ka e ua pehē ni, "Don't go that way," without a reason. You need to have a reason to tell them why. Ke tuga e matua nei, ne nofo a ia mo e onoono ti talaage a ia, "This is where you belong, and this is where you will venture out into the deep. To moua e koe tau monuina." Ka e tokologa foki a tautolu ne o mai ke he motu nei ke tuli monuina, ke lata mo e tau magafaoa. Tokologa ne o mai, ke tokogaogao ke o mai. Ka ko e tau monuina he Atua, kua fakafologa mai ki luga ki a tautolu, regardless of where we are. Ka ko e tau momoui ha tautolu ke he Atua, ti nakai fai mena ke holo ki mai e. If we venture out into the deep, don't be frightened, don't be afraid. Ka pehē ki a koe, tū hake, tū hake. Ka pehē ki a koe fano atu, uneune, uneune. Kua nofo ke he ni tua, nakai ai lalata ia. Tau mamatua taane, tau mamatua fifine, tautolu oti. Kaeke ni kua hoko mai e uiaga ki a koe, ke pehē tū ki luga ke fina atu, fano. Nai noa e fakaalofa he Atua ne mui atu ki a koe. E hau a tau tuha. Monuina e fakafetuiaga nei ha tautolu. Monuina a tautolu oti ke he fakaalofa he Atua. Oue tulou, lilifu a Papu. Kua maeke ke oue a taina nei. Ke tapuaki auloa a tautolu. Tau tupuna a Papu i loto he Ekalesia, ne fiaki mai e Mahua i Takanini, ke lata ia mo tautolu, kua foaki e tau magaaho ke lata mai. Aua ia ni ke nimo e kupu ha Simona ne pehē ki a Iesu, "With your word, I can do it." Or, "I will do it." So every time you are asked to do something, always say, "With your word, I will do it." Amaamanaki ke monuina a tautolu ke he motu nei. Monuina foki e fenoga kua amaamanaki atu ki ai, ke he tau aho ma e aho ne toe mai i mua. Fakaalofa mai e Atua ki luga ki a tautolu oti. Haana higoa tapu. Amen. Amen.